Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Patakkai ini, ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalalomi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De' to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de' najamai ana'na, hanya salat. Iyako de' nappuasa, de' nappassusekka, de' namenre' makka ana'ta namo mampu, de' nicalla tau matoae. De' nappassusekka ana'ta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de' najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadae memang pokok'i. Nasaba' magai, mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-shalatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. As-shalatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng sori monri. Iyako melo'i manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa' mega to tu tau pa' nasa selesaipi urusakku wassempajang. De' napahang ero makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus ya tau dasar, makkeda, "Iyako melo ijama, usahakangi natokkama." Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai. Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha, sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala, tidak dihitung jumlah rakaatnya, yang jelasnya dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakang, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iya ko tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua, yang ketiga imonrinna assara'e, yang keempat ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna, yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang, bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mo narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna essoe, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka lebu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne' melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro, nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda, "Pekkoni Pak Ustaz, ko terlambat ka?" Nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara e sanna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara e ko purani massempajang assara. Makkiro tajamai aja tapalliwangi. Nasaba engka haddese makkedai Nabitta, "Siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya." Bettuangenna, tettongngi massempajang massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungngi terlambat, matengnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya, nasaba magai ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikkona engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam, tette asera, tette 10, maka jalada. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalna, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran. Dena marigaga diundur, nasaba magai pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, "Bikene de wakkitaurengi untuk ummakku, marajjing napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik." Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbangissa na tauwe, kongka pak dakwa mangaribi issa, tappellala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi toli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Ita issengnge mesti tahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge mega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memetto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempaja de togaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabbaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomiro bawang jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallao lisuni pangaruiwi, ingerrangi sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massuko e, koro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomiro jama-jamanna ro setang la temmammukkaro. Untuk pekkoi carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iyako lessei makkuaro akkuragaiwi mugettangi pemerrewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kekhusyukan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkadai ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru i nahusu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Ento apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada kilo massempajang kega, engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabattai nengka. Ento, apa makkedai Imam Malik, iya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. To? Apa iya tu bangnge pangolli, iya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu. Iye sengnge tau malela, depa nabattai nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunrai disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita matu. Pak, makko mematiha ro dasarna mematiha ro makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napauwe mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkeppa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu tau katulu-tulu makalelleang tassiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda, iyako mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu akbar ka-34, tedde maneng peneddi tekkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali iyatu makkunrai, makkunrai manenna memeng, ade to tu. Pangka meto tu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timuri asena manenna tu. Pak maringeng inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi, penting usampaikangngi, makkeda iyatu sempajangnge dia pake kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang makmungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nala yolongi imangnge. Terutama ko mattarawei iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Teppa nabilla, aja. Nah. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangnge imangnge roko, meddangnge imangnge suju, meddangnge imangnge tokkong. Terutama tau meddangnge imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkadapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de tala yolongi pu imang. Iya ko makkedani Allah, tapi engka toje tu imang makaleleang, malampe ladde iyana, Allah. Akbar. Engka to makkuaro nappai mallalang. Engka? Nengka to tau pak liwa lessinna, makmung, maderri makkeda, "Allah. Weh, dega kajili-jili mabe." Weh, magai. Wedding sa ipake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memeng najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memenni nappa lettu. Iyo po idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imanta Syafi'i narekko ibukkai kitta'e, dua rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkeda Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okkoi ripatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja kui pala yolo niae, lettupi nappaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkuiro niae laleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Iya ko engka mulle pakei, iyanna muana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappai, usolli, pardo. Ai tu marajing. Tapi, iyako de tisseng mabbasarae ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga meta pake. Nasaba iyatu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi, yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese e, haddese essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi, silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigauengngi, nasaba engka dallele napake. Iyako meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamae naseng tuju, iya najamae te sala maneng. Iya na de na pada najamae nasenni tama ranaka, padahal de napahangi namolena de tu sakada tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to ko bo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iya miro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nangka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nangka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nangka Nabitta mariase icede limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadis Nabi, Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji nangka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrenge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangi de to nasalah. Magai, engka maneng mo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iya tu Imanta Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de na cocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye, baleku. Siaga mubalukengngi? Tellu na 10 sebbu. Ah, makkadani, "Pabbellika balemu tellu na 10 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkadani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyalah, yeko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Itu. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i, kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, atau modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi barubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makokoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai itu. Ah, pekko ni. Itu hati-hati sekali. Bahaya lada tu makanannya makokoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan. Daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging, dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Ini coba. Itu bahayana. Apa engka na makkokko apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau manre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Cica sitaung, cica ngenang ulang, atau satu kali 8 bulan. Dua tau topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tai manre daging. Pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi, istilahnya dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokko apa, de napole okko sapingnge. Tania bettuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokko to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga senna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga, biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudangnga ko pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi sisebbu yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe, maksimal 10 ekor atau 5 ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko 5 ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto engka maneng hati nabalu. Coba rek nawa-nawai. Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, maneng engka pabbalu coto, ya si pabbalu coto, tamai ada hati. Ada. Tama sigi ko cide, engka hati. Ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Ekenri mala daging hati. Ah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de wattengngi manre coto, makkadama hati-hatiki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tede na bismillah. Nagere ko 30 misabbu, nalokko panina, narekko ulunna. To? Paggere ayam potongi, okke sena darongi. Makkutana te makkeda siagena sa 30 sabbu ko iyatu. De na bismillah. Gitu. Nah, siagena sa 2 kilo sitang itu sialina, 50 sabbu ko itu. Maggerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napengaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, depa utama ko judul ewe. Sitengah janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi ipatehana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng, iyapa nayaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge rokok. To? Jadi, yako poleki bolata, rokokni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja talangsung rokok, katabbere takbiratul ihramki jolo, nappa rokok, yako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Gitu. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko de'pa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi iyaro sahabat biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkuai. Iko sidappeni tappa napakkuai bettuanganna sala-sala iya ko dua. Nalellung iya tu. De' naccuri imangnge, nabalai jolo alena. Nappa nadapi, nara nadapi tengah lalengngi imangnge. Jadi makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir satu bulan. Akan tetapi engka ciddi sahaba, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, lai kodei, lai pakkoane, dena pigaui, nacciori nabitta, pura mani mabbere salla nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lai laporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lean-leanna pigau. Biasana mallellungmi tauwe, yopo iya de nallellung. Bettuanganna salah sai sisa pinappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammelo do Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lean-leangnge." Ke Nabitta magai, na seppurani lau kode makkeda dua, dua isalai yakko dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere salla nappa na makkeda jamai, makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega to, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, wai, rakaat keduani e. Oh, nalellungi sija. Tappa, wala tu naparoko, napatokko, nappa nalellungi imangnge nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakammani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai siraka, nappa si mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura sikiaro makkadde siki malai siraka, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala, nappaka mattahayya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda boe mattungka tahayya tu, iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunraie. Maega makkunrai. Ko massali sapai pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okki benreng, siwekkoe. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi, iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya kongka ima de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko makerroi sempajanna, haddese'na mi pabbalu songko iya tu tania haddese'na nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan iyehe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Ah, tania wajhun iye, sehingga iyaro salisapa'na makkunraiye yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Ah, itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagattangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko wajo de, kumiro kampung na tengka. Ah, ini penting. Makkunraiye. Lagi-lagi perempuan, makkunraiye si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, kesana, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapae, lai sorongi lai yolo, nappa suju ki yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke salisapae okko watakkalewe. Amannya aja tapale yolo limatta, yolona salisapae yonroi suju. Mega rekenna i. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Ah, itu. Yo poro ane beka jaramo nasale passarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalenna i, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Nah, ini penting tapahangi. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka kega, nedde imange roko, nedde imange suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau pa nasapa ustaz. Engka tareka nalenga gurutta iya upake lettu makkokoe. Tapi megani ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makkena marajingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng patudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imange tokkong. Nappai melo kedo imange tokko memenna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddesana. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau layolongi imangnge, iyanatu tau layolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh cocok ni, de nasalah haddesa e, biasa mato ubaca. Deni wapalai. Tapi iya haddesa ewe memang haddesa sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddesa e tania haddesa sempajang, haddesa laomi masigi e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi layolongi imangnge engka ko masigi e, iya tu tau wedding layolongi imangnge tama suruga. Pa mega to tu matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo na teka jili-jili depi gemmu ba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatama laleng sempajang sehingga depa naroko pu imang naroko padahal engka haddesa makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api naraka diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis keyaseng naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makko e tu, tidak boleh. Iya tu sempajangnge weddingi palla-paleng tapi doccilittami mangkalingai na timutta bettuanganna massau-saumi. Makkuamiro ajarkan. Engka tau makko tu kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mo leangnge tidak. Ngaja na kumunri nemang, Allahu Akbar. Weh, alino ni. Aja. De nawedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katotu to massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, iya ko paleppui sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takkedongi. Ndak boleh. Sibawa tau to limanna na'e ko purani kama pabbangnge. Ya to tu maka rejji, Pak. Terutama tu cia la yolo. Wah, rejji paga. Mega tu tau cia la yolo, Pak. Engka ni sujadanna igetta la yolo, cia mopi maju. Cia lo ko sa pertama padahal itu ni suruh mancaji ma, ni suruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Nabelamu je tu mallala pole bolamu lo masigi e. Maga na ketellu meni je tu jongka na matanre appalanna mulolongang e. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase i appalanna sa pertamae na iya kedua. Makkotoro pe makkaduwae na iya ketigae. Untu aroanewe, iya tosi makkunrai iya sibalikengngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi, sa pertamanya makkunrai iya tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi. Makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre tu sabbelah kananna imangnge, na iya sabbelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi de nawedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bang itu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng mi. Massambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu makkeda iya ko engka onroang makanja, iyanna muana rekko pennoi sappani leangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkeda pekko-pekko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Monri kana manenni. Nappa masigi aja na malampe lo monri, palamperi lo banre 100 metere. Sidi meni sa. De to na cocok, sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, "Ih, madodo pahalana." Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tennia tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah. Tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, mega appalanna iyatu. Jaji aja muakkeda iyaro tolloe tettong okoro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekko ri ko tau terlambat. Kama pi tena luppa tama, mataru-taru lokko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijae engka. Kan tidak mungkin, sehingga Imam Malik memahami saat pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, akhirnya pendapat mi e. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manassani mulolongeng. Itu, de na mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja tokko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna muako makkunraiye, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraiye, iya aroanewe yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko katabbere'i. Apa ko macawe ladda ki ko sideppe dulu, Allah, natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabbere. Engka maka tanre limanna, engka tokko bawammi, engka to wita simpel bami. Weh. Engka to Allahu Akbar. Weh, kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya lalemmi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro nappaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engkami biasa masigi pa uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja' sa, kanja' bacana, tapi okkui katabbere'na masala-sala. Magai, iyako jama'ana memang mo cocokni, apa' naissammo. Iyopomi apa' nappakkulleppang, iya'mi nakalasiang. Pa' magai, makkoli-koli katabbere', Allah. Allahu Akbar. Naulangi pemang. Ya katabbere' na Allahu Akbar. Nakelas, Allah. He, makiro, wasengi rokok ni we, naulangi wi. Tapi iyaro makmunna macca, titti memang naseng tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja' no podangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja' naiya tala imang. Aja' naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, ah, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imanta Syafi'i, namo makanja' bacamu, narekko de'ni soro ko mancaji imang, aja' mumaju, nasaba' magai, makkibuako matu roca'. Engkapo tu tau heba' inasa' bacana naimangnge, de'ni soro nalena mattaru-taru laiyolo. E, makkedai Imanta Syafi'i, ko makkuitu gettengi lo monri. Nasaba' de' nawedding yakka pamimpin tau de'ni jello. Kecuali le persilakangi, pa' mega tau makkuatu, pa' pole, misalna engka pole Juppandang, masenni alena makanja' bacana, de' dipersilakka, teppalena laiyolo. Subuh, pakumpada uta subuh, misalna. Ayo, Allah. De', makkeda Imam Malik, Imanta Syafi'i, gettengi. Magai, de' nawedding yakka imang nasaba' magai dikhawatirkan menjadi masalah. Nasaba' magai, engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu mpe yengka yaseng ada, iya ko kunnu itekko tu masigi e, na tamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko de' nakunnu tekko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja' takunnu. Makkuatu Imanta Syafi'i, wettunna lao siaraiwiki buru'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigi'na Abu Hanifah, tapi de' nakunnu. Magai? Nasaba' alasanna Abu Hanifah de' nakunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigi'na to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Iyopo idi' makkokkoe, tanteng tong. Tangngi tammu tapi takku. Ah, iyanaro. Iya namaeka. Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkeda, "Oh, makkuaro ettana napperroko." Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri tu masalah. De'pa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. De'pa nalettu bacata idi', atau matengnga ladai, tuli monro ni mannawa-nawai. Aga manana baci ya, ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de' nawedding nasaba' magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba' kenroi kaidana, termasuk natenna Nabitta lao masigi'e tau purae manre lasuna. Iyapo lasunata makkokkoe de' namarigaga, pa' watte lasunai dianre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tannia lasuna, namo pao banjara siba doriang pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nada dering HP, ting, ting, ting. Makkedai gurutta, iya ko mattangakko massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba' de' to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti makkeda massempajang, nappa muno, nappa mupatama, sala-salangngi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imamta Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, pa' hati-hati, pa' engka tu tau makkakka lari-lari. Makko he, he, he. Iya ko Imamta Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Yakkedapekko pale, iya ko mataki pajjallota. Namo akka 10 makko de' to namarigaga he. Jaji iyanaro matae tagalecce. Pura pasikiro ko matu ko mata mopi kan rusu' si. Apa engka mentoja itu tau, Pak. Iyapa namelo mettu ko massempajangi. Iyapa namata ko massempajangi, kajili-jili. Engka metto magai, sionrongi setangnge. Sekoni ro malampela dai. Sijanni, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang okkoe, tapi engka cidi amalan melo walengi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakka'na? Dalam kitab Hasinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iyana akka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de' naganggui jing dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de' nalai, de' naganggui, de' nanui panga. Istilahnya pencuri tidak akan mengambil hartanya. De' nanrei api bolana. Oke, de' nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi, iya tu appae gunana. Jadi, iyarona personilna Pak Kapolsek, ternyata, siaga, Pak? Enneng sebbunna lebbi, 16 sebbu. 16 sebbu warga, 16 mi personilna. De' naganna ko alena melo jaga iya manengi. Makanya, engka nappagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah akka 21. Jadi, makkeda bami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita makkada, "Pattungkeki jarimmu." Nah, ibacai, "Pattungkeki kanukue." Apa iyaro nola jing tama dengan ilmu hitam. Paccappureng okko posie. Ah, iyaro pattutuna supaya de' natamaiki jing, de' natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Nah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi